Yang kita inginkan sesuai doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ero' ngasengki' baji' linota bahagia, ero' ngasengki' baji' aheratta salama', bella battu ri pepe'na naraka. Maka jangan pernah cemburu dengan kelebihan orang lain. Jangan pernah cemburu dengan apa yang didapat orang lain, karena hidup tidak perlu cemburu. Hidup kita sudah ditentukan oleh Allah. Teki' pakkodiang pa'mai' ciniki tau tallasa'na. Tallasa'na tau, tallasa'na tong. Tallasa'nu tommo parutusu' paddudu. Dalle'na tau, dalle'na tong. Dalle'nu tommo syukuri. Cukup tidaknya hidup tergantung kita. Yakin, Allah tidak akan hidupkan kamu kalau Allah tidak cukupkan rezekimu. Semua orang cukup rezekinya. Yang membuat kita tidak cukup karena kita tidak pandai bersyukur. Limassa'bu doe'nu, nampa balliang ruampulo nueroki, saya yakin tidak cukup. Akkullejako ganna', mingka kainrangangko sampulo lima sa'bu. Betul? Maka punna limassa'bu doe'nu, balliang tallussa'bu balli. Anggappako susunna rasa. Limassa' minalla'bi. Betul? Betul. Maka sarako aslaung kepada jamaahnya. Punna jai nugappa doe', jai-jai belanja. Punna cedde' nugappa doe', cedde' tommo belanja. Punna tena nugappa doe', mari-mariko belanja. Tenamo masalah. Nakuta'nangko taua, "Ngapa nanukamma antu nuballi?" Kanaki, "Kaya tommi dagang nakki do." Punna jai bicaranna, pauangi kana punna erokko balliang apporea, te'mako jai bicaranna. Balliang. Kantu taua, kasanging bicara, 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 kakacci napattolo-tolo. Appagantiji intu mange taua ia, kaltaje ia larugi punna sala-sala. Jari punna nia' tau tallasa' langnge-langngerang, cini'-cinikang, turu'-turukang, umuru'numi. Antu tau pagantia, kanu nacini'naji intu tolo na napagantiko. Kada tena nacini' toloko, tena nabaraniko napaganti. Tapi langngerimi tau pagantia. Seng intu nakana, "Papparangngimi tolo. Angnginramo gorontolo." Kanu sallo mako napakkanai tolo. Ika katolo memang jako, nukana tommo, "Iyo di, iyo di tolo." Ingka punna nakana, "Papparangngimi tolo. Nginramo gorontolo." Nampa nupoang kana, "Teaja ronde tolo." Ngape? Ammarimo kontu napaganti. Kana-kana ina pakkanua tolo. Patai kau tolo, kau tau lamballi, nampa kau paganti puara. Iya mantong, anjomi nakukana teki' langi-langia. Hidup-hidup saja. Kemampuanta to. Passinturu'mi kemampuanta siagang kebutuhanta. Selesai masalah. Yakin nanti. Punna tenaja nagillalo battu ri dalle'na Allata'ala tallasa'ta, tena masalah. Nikmati saja apa yang ada. Ya tommo nikullea. Daripada nipasse kale kabajikang niboya, nakasusahang jantama. Betul? Nikana monjo kabajikang niboya nakasusahang tama, kan nikana punna nukamma nyo baji, itu punna lakainrangang jadi. Sinampe nia' mae pasingara', iya jintu pae biasaya pagantiko riolo tempa. Kanaya bayara deh. Tojeng. Antu biasa pagantiko, tiaya la membaliko bayara, iya paling titti ampanai'ko ri Facebook boi. Iya, makanya bali aganji. Nanti langi-langi nanti cini'-cinikang. Kata tau mengasih keadaan. Di? Insya Allah. Siapa ana'na sumpah se're dia? Jari nama mintunna? Astaga. Astagfirullah. Baru aja cerita. Baine ka ana'na? Baine, ah. Se're mantong. Oh, ini anaknya. Se're mantonjo mintunna punna baine ana'na. Nakke le'ba' anggappa se'reji ana'na, nappa mintunna. Aduh, tau dalle'na toji. Angkana se'reji ana'na, nappa mintunna. Wah, tena nagampang anjo kana se're ana' nappa tena. Na nia' tau appa ana'na natena mintu. Jai mingkana iyo nganu mamo tena mako jai buntu tau dalle. Nah. Bukan gampang. Oh, ini. Jari maneng tu kale-kalenta, jari dia kabandingkan bagaimana kucini, bagaimana kana lolo gitu, enak gitu. Ini sapa murut tuh, terus yang panjat tadi lolo. Sapa nih? 40. Ih, bandingkan tuh, ini beda ruang taung. Nakke 42. Jari maneng tu rua jaki lappang pala' doangang di, karua jako antu ana' arenna, se're ana' kale, se're ana' mintu. Yang penting eroki addoa. Iaji punna kurang paingana, kuttupi ngaddoa. Anjo kan malaeka' di langit pertama antu punna rutuki nai' doaya takkiri, nabatai tommi. Nabatai, kan nani' anjampuki doana ana'-ana' di langit pertama, lolospi di langit pertama, nampa nai' di langit kedua, lolos langit kedua, sanggena nai' di arasna Allata'ala, lampa langsung mae ri Allata'ala. Injo, jari punna battu rawa injo doana ana'-ana', misalna 10 anatta doa, 10 anatta doa, 10 mintunta doa, berarti 20 doa nai' rurung. Angngapa na rurung nai'? Karena di waktu yang sama, zuhur di waktu zuhur yang sama. Lohoro' nia' ngaseng nai' doana ana'na 20. Nampa battu rawa mae sipagarumbang, nakana malaeka', "Weh, apa battu rawa?" Tattoa nakana, "Oh, doana ana'na ri anu ni." Sungke, sungke. Apparicu punna tena nutittere' kusungke. Bellengi nisungkeang mi langi'a. Kabattu rawa mae suara untung na essa silattu-lattu doana nai' 20 ana'na do. Sungke, sungke. Ia nasuro tayang na paricu. Nisungkeangi. Mingka punna se're ja ana'. Juma' tompi penna doa. Ia tompoeng lamba antama. Ia tompoeng tittere' sulu'. Doa tonji mae tena tompa kabuntulang. Anu kamma tong injo lampu lamate dudu kullu-kullu battu rawa nicini'. Coba lihat, apa battu rawa? Nih, baru nipakamallaki injo. Nakana rate, "Sungkemi tau rong." Tamang tulang matti ri kucini'. Bayangkan, reppese' mi poeng doa, na tenapa nisungke pakke'bu'. Kase're ji kullu-kullu ji poeng. Makanya anak ini, jangan putus doamu. Apa tommamo mae ri tau toanu kau punna manna doa nusawala, nauzubillah min zalik. Apalagi katte ndi, kakale-kalenta ana'na kodong. Inai landoakangi punna teai poeng katte tena kaka tena andi. Eh, kau mintua, inai poeng landoakangi matoannu, na tena lagonu. Iya. Jari katte patannai kalea, kan doraka tongko kau mintua punna tena nudoakangi matoannu, na tanaya nutunggelengi. Tampaka nutunggelengi, ana'na pointaua nualle. Eh, le, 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 le. Kanu battala' tong tanggung jawabna intu punna nikana mintu tunggala'. Memang tena bageki barang kana lampappala' doangangi matoa punna teai katte, na tenamo lagota. Anu ri ahera' katimpakaramang tongi matu antu mintu ri doa. Nakareang mintu nakareang. Kare. Kare aja. Aja mete. Eh, kabaji' ji mintu nakaya langsung anjempuka. Nampa naung ri oto na najempuma. Anjo apa mantu. Ka kore tau injo doi ia kana tunggala' ana' apa bilang. Kagappa nukana bacana bisa jadi saya jodoh itu. Ba. Iya, jari battala' tong tanggung jawab jari mintu ni. Karena tenamo pappala' doangangi matoanta mintu salaingkan. Jari sipaingat tongmaki rua. Doakang intu i amma eh. Ya kan? Engka punna mintu bura'ne, manggeta kamae. Rua-ruanami. Ia doa-doako rua-ruako. Eh, anjo gappai ana'-ana' akkulle doa susai. Apalagi najamma kikinni. Eh, kadde' tena mamo punna jai pesantren nibangung. Susami langgappa ana' baji'. Karena pengaruhna kamma-kamma anne tallasaka, isse anjo tau nakaro-karoi injo panggappang doe' jaia. Nampa kucini' anjo panggappang doe' jaia anne punna ri mediaya nicini', pakkelonganga tinggi gajina. Jari nampapi ca'di na ana' gassing niajara'mi kelong kanikana kan gappa doe' lompo punna lompo napore kelong. Punna lulusu' jari artis. Punna ri jameka bengo-bengo, pala-pala sitorong. Nampai ca'di na latihan akkelong, na tena lewa lulu-lulusu' jari artis. Ikatte ji pemena ganggu punna tinroang mae. Attuli makkelong, nampai rakko. Tumpori mi na nakkelong, ngapa na tena nalulusu'? Daranu jagai, ana'nu nudidi' toji ngakkelong. Bajikangngi ana' niajar rong ngaji. Injo ri pangajianga niajara tommi intu doa, doa kedua orang tua, sollanna paeng punna rioloki mate, nia' tompa ngaji-ngajiangki punna le'baki sambayang mangaribi, sambayang isa. Nia' tompa pala' doangangki. Kabaji' tongi injo na ana' punna mahang agama, nia' baca Qur'anna, nia' tong doana lakkulle nabacangki. Anjo punna tena mantonna mahang agama, karena memang annompoki inne pengaruhna lino, luar biasa. Kan te tongkamma tannompokko pengaruhna lino ana'nu, tena nau'rangi ahera'naka. Ia nammempo siagang ana'na. Tena maraeng anjo napaganti ana'na. Satu lagu dulu na. Mintong tommi na ana'na ngalle mai'. Palattuki ampli aktifka. Kelommi ana'na, amma'na joge'. Iya, kemana, di mana? Kelong to joge' tommi na amma'na. Uh, battu tong bapa'na syuting. Iya, goyang ma. Keluarga kodalam. Apa lanugappa punna kammai? Hah? Ero'ko mate kau napakkelongko na. Hah? Nungai na mateko napakkelong na. Pasti mateko ro'ko ripangaji. Mae siara kuburu ana', napamanna alhamdu tanaasseng. Apa lanabacang? Tau ana'na mae siara kuburu, mae mantong injo siara kuburu. Nampapi antama na barisallang, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nampa battu mae na barisallang ngaseng tabu sumpana kuburu. Katonia' doana tau. Battu mae anjo ri kuburu'na amma'na, napurusu' tompo'na, nakakka' ruku'na, "Bismillahirrahmanirrahim, ila hadzihi niyya abi wa ummi, al-Fatihah." Nabaca-bacang alhamdu, "Alhamdulillahirabbil alamin," sambil ngakka'-ngakka' ruku', tangkasaki ruku'na, singara' tong kuburu'na naung, karena bacaan al-Fatihah. Mingka punna mae na nisiara kuburu nampa nampe balao lusuruki napitingan ana'na. Nampai antama na nilappo ri balao, na'lumpa nakana, "Ada setang! Ada setang lah! Ada setang!" Nakana tong amma'na lanri kuburu'na, "Antamako mae setang!" Antekamma takamma ana'nu kapakkelonganji nakuasai, jari mae siara kuburu, nilappo ri balao, ada setang judulna. Baji' ka tena na nakana, "Amma setang." Apa lanugappa? Anjo nungai. Tenaja nanikana kau dipakkelong, baji' tonji kelong, engka bajiki rong baca Qur'annu, nampa kelongko sitti. Pasanna to sala-salanna punna parallua tena niissengi, nampa tenaya naparallu nuasseng. Nakke kungai tonji kelong hibu-hiburang. Ka tenaja nidosa manna takkelong, keko manna tena nungissengi angngaji, langngapako jari tau toa punna tena ana'nu nangngasseng angngaji? Ha? Te, mako deh, injo, nasuro seng akkelong. Nanu sawerka. Kelong, ah. Jari kisaji baca Al-Fatihah mae dia. Rajin ki kiringangi mamatta siagang bapatta Al-Fatihah. Itu sudah tanda bahwa kita anak yang soleha. Itu saja. Kirimkan Al-Fatihah. Alhamdulillah. Saya maki jadulu bacai mate nakisingaring. Alhamdulillah, mau kiringan. Insya Allah. Apalagi itu kodong anak tunggal, harapan orang tua kita yang luar biasa. Katte tommi jai anatta di. Teaki rokkada salah-salah, jai ana'ta jai tanggung jawab na battala'. Didiki ana'ta siagang baji'. Jagai ana'ta siagang baji'. Apalagi ana' baine, battala' jagaina. Nakana nene ri olo, "Ero'kangngangnga' ammarakai tedong, sapi tuju ayoka, tuju ayoka berarti 14 kayunna, nibanding ammarakai ana' tulolo se're." Ka iaji punna nakana tau cara'deka, ka punna ana' tulolo niparakai, kamma tongki tau jaga bayao ri cappa tanru'. Antekamma battala' jagaina, ka sike'de' jinna ta'dinggi mattu'. Nampa punna ammattu' ngarappasa'naji. Setengah mati ki a'jaga. Weh, anu nikawala' baji'-baji'. Nia'na tau battu mae montoro' nikutanang, "Apa nuboya?" Nijagai nilalang anne, gassing ammattu'i bayaoa. "Apa nuboya?" "Niaki katte Sitti?" "Sitti apa?" "Kioki bapa'nu, karena punna ero' ko sibuntulu' Sitti, bapa'nu suro mae." Kamma iya. "Kioki bapa'nu." "Apa kicari, Nak?" "Ada Sitti, Om." "Ada, Nak. Dudukki." Ia tommi mae angkio' ana'na. "Sitti. Ada tamammu, Nak." Ih, bapa' tolo. Harusna garattaki, "Apa nuboya?" "Sitti, Om." "Sitti apa? Punna ero' ko sibuntulu' Sitti, bapa'nu suro mae." Garattaki kammainjo, jagai, kodong gassing ammattu' bayaoa. Nia' tonga amma-amma sekke' injo. "Kau cari apa?" "Ada Wati, Tante." "Tidak ada Wati." "Ada?" "Ada." "Tidak ada Wati di sini. Di WC beraki." Nakana, "Mau kuajak pergi jalan-jalan, Tante." "Jalan-jalan, jalan-jalan. Pergi mako, beraki dulu Wati." Sekke'. Sikalina nakana, "Anu, mau ja' pigi makang pisang epe', Tante. Kisuka tau pisang epe' ka, Tante. Kuballiangki, Tante. Lima porsi." Nakana, "Oh, la pergi lu makang pisang epe'." Eh, nampai pisang epe' nibuccukangi. Ammarimi sekke'. "Iyo paenna pergi mako sama Wati na, jangan lama-lama. Jangan lupa pisang epe'." Amma pisang epe'. Garattaki. Jagai injo bayaoa injo, mattu' sike'de' dudu, reppe'. Tena nulangngeri pappasang-pappasang tau toaya riolo. Itu yang sampai saya sebut di dalam khotbah saya kalau Idul Adha, Idul Fitri. Saya katakan, kau tau loloa di, parallakkenako atinna tau toanu. Punna ikau pakarannu-rannu, rannu atinna tau toanu. Punna kau pakasiri-siri, siri-siri lompo atinna tau toanu. Maka jagai kalennu kau tau loloa. Teako kammai jambu attimbo ri biring agang. Sesa kanuku palla'biang tunimalo. Sikuntu tau malo, sikuntu tau mpicak konti, sikkong kana ti'no'mi. Toami, lolo inji, la'ju patti ri sikko. Betul? Teako kau tuloloa kammai sipa'na jangang ganaya. Angkana sikuntu ku'ru'na jangang lakia numange ngaseng. Honda battu, Honda lollongko, Yamaha battu, Yamaha lollongko, Suzuki battu, Suzuki lollongko. Ngapa nih jangang gana nolong-nolong kamma ni, Bu? Betul ini, Pak. Ya. Lama-lama niku'ru' kau. Teako kammai kau sipa'na tuloloa, eppanga na juku'. Punna eppang na juku' ciniki, kanjilo battu kanjilo seng anyappa, sammelang battu sammelang seng ansappa. Sambarang sappa. Dan paling tidak kau tuloloa, teako kammai sipa'na gangang balantea. Gangang balantea sikuntu tau cinnaya, nasare ngaseng anyoba. Nauzubillahi min dzalik. Panraki. Pappainga' anne. Deh, itulah sampai saya katakan, hati-hati punya anak. Berat tanggung jawabnya. Mudah-mudahan anakta semua soleh dan soleha. Amin. Dan kita dapat menantu yang soleh dan soleha. Oh, jamaah. Cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak yang mengundang saya. Tapi satu penghargaan juga kalau saya bisa diundang untuk bisa hadir. Karena jujur, sebagai seorang dai, sebagai seorang penceramah, kita juga butuh untuk disukai dan dicintai jamaah. Karena ingat, ketika jamaah suka dan cinta, maka apapun yang kita sampaikan, mereka akan terima. Maka seperti itulah saya UAS Lawang. Ustaz Lawang itu biasa dipanggil UAS Lawang. UAS artinya Ustaz Abu Asrar Supardi Lawang. Disingkat UAS Lawang. Saya dari Jakarta, Jalan Kalawa Gede Tala-Tala, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar, Provinsi Sulawesi Selatan, Negara Republik Indonesia. Sekali lagi saya UAS Lawang, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.